Koobíya aláa na abaláa, mɩ́nyɔ́ɔ́ mba mɩ́nwelesí Abi Tem YouTube rɔ nɛ́, ɖɛ́ɛ́zɛ́ɛ mɩ́ɩ. Mɩ́na kookarɩ. Kɩɖɔrɔ ɖáa, mátɩ sɩ a mɩ́ɩ́welesi ɖáa bɩtɛ́, gɛ mɩ́na tɔ́m ndasɩrɩ, katasɩ ɖáa. A mɩ́na natɩ́rɩ sɩ súúri ɖɔ. Káma kabɩtɛ́n ɖánkpɛlɛ́m. Ɩsúúri ɖáa. Mɩ́na kookarɩ. Sɩ ngɩna tɩrtasɩrɩ na wʊlɩtɩ kɩ́fátɩ. Mɔ́ɔ́ mʊ́gʊ kutɛnɛ bɩlɛ́ yɔ́. Mɛ́ɛ́zɛ́ɛ mɩ́ɩ. Abɩlá ɖárɩ́ŋa ɖɩkábɩsɩ́ná ɖalá kookarɩ. Ɖáa ɖɩkpal fɔɔrɔɔzɩ na bɛ́n wo bɩsɩma ntɩ́ lá sinje ná. Ɖánáa sɩ máŋmáa sɩsɩ Tem ŋmáádɩ-daá ɖaazɩ́tɩwá. Kɩlɛ́ gɛ français wá yaa sɩsɩ la ponctuation. Ɖánna, ngɩna kalɩtɩ-daá, nkɛ́ bɩjɛ́lɩ nya, tɔ́mwá sɩ ngala, ngɩna tɩbɩɖáa. Na français wa tɔsɩ texte wá ɖánna, ɖánna tɩbɩɖáa. Ɩbɛ́n kabɩsɩ́ná mɩ́na karɩcɩ́na bɛ́n. Kaɖaa ńga, kana ka ɖáyaa sɩsɩ tonka. Tonka. Français wá yaa kɛ sɩ point. Le point. Tem ɖánna ɖáyaa kɛ sɩ tonka. Ɖánna. Ɩmatɩ fo manɩɩ yɛ tonka. Tonka nbɩlɛ́ le point. A ɖéédi bɩtɛ́, ɖánna tangʊjʊʊ. Tangʊjʊʊ. Kɩlɛ́ gɛ français wá yaa sɩsɩ virgule. Virgule. Tangʊjʊʊ. A ɖéédi bɩtɛ́, ɖánna tonka tangʊjʊʊ-rɔ. Tonka tangʊjʊʊ-rɔ. Français wá yaa sɩsɩ point-virgule. A ɖéédi bɩtɛ́, ɖánna tonsɩ nasɩ́lɛ. Tonsɩ nasɩ́lɛ. Kɩlɛ́ gɛ français wá yaa sɩsɩ deux points. A ɖéédi bɩtɛ́, ɖánna cʊ́kɔlasɩ. Cʊ́kɔlasɩ. Kɩlɛ́ gɛ français wá yaa sɩsɩ les guillemets. Guillemets wá nbɩlɛ́. A ɖáágɛ kpaa sɔ́ɔ ɖáa cé, ɖánna kpiriɖáa. Kpiriɖáa. Kɩlɛ́ gɛ français wá yaa sɩ les parenthèses. Kpiriɖáa. A ɖéégédi bɩtɛ́, ɖánna bɔɔzɩrʊ́ yáá tɔ́m bɔɔzɩnarʊ́. Ɩlɛ́ gɛ ɖáyaa tɔ́m bɔɔzɩnarʊ́ bɩlɛ́. Ngɩna bɔɔbɔ́ɔ́zɩ tɔ́m, na batúsi kɩna ndɩlɩ́ sɩ bɔɔbɔ́ɔ́zɩ nya tɔ́m gɛ. A ɖéédi bɩtɛ́, ɖánna toovonúm-dʊ́. Toovonúm-dʊ́. Ɩlɛ́ gɛ ɖáyaa point d'exclamation. A ɖáábɩsɩ ɖɩkpa sɔ́ɔ ɖáa cé, mátayáa lɛ français-daá. Ɩlɛ́ gɛ ɖáyaa point d'interrogation. Bɩka cééní gɛ point d'exclamation. Toovonúm-dʊ́. A ɖéédi cé, ɩlɛ́ gɛ ɖáyaa sɩ mɛɛdɩrʊ́. Mɛɛdɩrʊ́. Point d'exclamation et de suspension. Ɩlɛ́ gɛ ɖáyaa mɛɛdɩrʊ́. A ɖéédi cé, tanɖʊ́. Ɩlɛ́ gɛ ɖáyaa tanɖʊ́. Tanɖʊ́. Trait d'union nbɩlɛ́. Tanɖʊ́. Ɩkaɖáa gɛ gbé kegbiri nɔ́ɔ́ cé. Ɖánna tonsɩ nasúdoozo. Tonsɩ nasúdoozo. Sɩlɛ́ gɛ baayáa français-daá sɩsɩ les trois points de suspension. Trois points de suspension. Ɖánɩ nbɩlɛ́. Tɔlɛ ɖɩmá mɩsɩ́ma bʊbʊ́ɔ-rɔ. Májáa makála mɩ́ɩ parparpar Tem-daá ríké yáawʊ. Na ɖándákalɩ́ français-daá. Tonka. Tangʊjʊʊ. Tonka tangʊjʊʊ-rɔ. Tonsɩ nasɩ́lɛ. Cʊ́kɔlasɩ. Kpiriɖáa. Bɔɔzɩrʊ́. Toovonúm-dʊ́. Mɛɛdɩrʊ́. Tanɖʊ́. Tonsɩ nasúdoozo. Ɖánna. Mɩ́na kookarɩ, mɩ́na welesí. Ɩsɔ́ɔ tála ɖáa ceré wɔ́rɔ́. A naárʊ wɛná tɔ́m sɩ ɩbɔ́ɔ́zɩ, ɩkɔ́ ɩbɔ́ɔ́zɩ ɖáa. Weení ɩwɛná natɩ́rɩ sɩ ɩtasɩ́ná, ɩ́katasɩ ɖáa yɔ́, saa wɩrɔɔzɩ́ gɛ baayá cééní ɖɔ. Wɩrɔɔzɩ́ gɛ baayá cééní tɩsɩ ɖɔ, na ceré wɔ́rɔ́ na ɖɩkábɩsɩ́ná ɖɩyáa zɩ bɩ ɖááyáa wɩ. Mɩ́na welesí. Abi Tem wɛ́ɛ́zɛ́ɛ mɩ́ɩ. Ɩsɔ́ɔ tála ɖáa ceré wɔ́rɔ́. Igama ni mbo mumbo jo igama. Igama ni mbo mumbo jo igama.